Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierneswai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Señor afiliado, recuerde que todos los miembros de su familia deben estar inscritos en la misma EPS. Esto garantiza una atención integral, continua y sin interrupciones en los servicios de salud. De acuerdo con el artículo 2.1.3.8 del Decreto Único Reglamentario 780 de 2016, la unificación familiar es un deber y un derecho. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Wane'ewai jukua jiakanairua jümaa jüchonnii, jüpüshi, che'ojaasü julu'uinjanain jia waneesia EPS. Jüpüla pansaainjatüin tü e'reje'eraakat jümüin, waneepiainjatüin jia, nnojolüin jüchotoonüin müin aka jükatajiraale jukuaippa sulu'u wane naata e'reje'erüle. Saashin tü karaloukta decreto, artículo 2, 1, 3 otta müsia 8, otta wane decreto único, müsü waneesia sulu'u sükaralo'utse alijuna laülaayuu sünülia Decreto Reglamentario 780 so'u juyakat 2016. Eere jiirakanüin tamüin waneesiainjatüin wayuu julu'u waneesia EPS. Türa jüpülajatü che'ojaakat jümüin otta jünainjee tiakanairua. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, eesü jümaa jünain aa'inmajirawaa jukuaippa jümaa jüpüshi wane'ewai jukua. Anajünaa'ut natüma nüpü'üyakana anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu para aprender juntos a cuidar nuestra vida y la de quienes amamos. Hoy queremos hablar de un tema muy especial, la donación de órganos y tejidos. Aunque la fecha oficial para conmemorar el Día Mundial del Donante de Órganos fue el pasado 14 de octubre, hoy queremos invitar a la reflexión sobre este acto de amor y solidaridad que puede salvar muchas vidas. Para conversar sobre este tema nos acompaña la doctora Sandra Hernández, médico nefrólogo de los programas de terapia y reemplazo renal y trasplante de la Clínica de la Costa. Doctora, gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse joolu'u jaapajüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajeekat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSIkat süpüla anaa. Joo ka'ikat tüü, aashajaain soo'opünaa wane kasa kapüleesü wapüla wayakana wayuukana, nnojotsü wayaawata aa'u, nnojotsü we'raajüin. Pero namüin na alijunakanairua, naa'inrüirü, nakumajüitpa sukuaippa naa'inrüin, wainmatuairü naa'inrüin. Shia tüü, kee'irakainjatüin wane nükorolo wayuu chaa nüle'eru'upünaa ayuuirüin, makat aka türa nüsoso, nüpana, naa'in ayuuirüin, anuusa'aya nüchü'üin, anuusa'aya juwala tü tachü'üin süpüla tasülajüin nümüin, kateerü o'uchia tamüin nümülüin wane nüpüshua wane wayuu otta müsia wane nütünajut, anuu'uya nümüle. Tüü, aa'inna sulu'u mmakat süpüshua'ale kakalia Día Mundial del Donante de Órganos y Tejidos, müsü alijuna. Shia sükaliakat sulu'u mmakat süpüshua'ale tü asülajaakat otta aapaakat süpüshi we'iruku nümüin che'ojaain amüin yalajee, müin aka watüjaale saa'u ayuulin waya, walü'ülüin süpüla ouktaa, pero anale süpüshi tü wale'eru'upünaa eesü süpüla wasülajüin jaale kateerüin no'u wayuu watüma. Weenajünüshii jia süpüla jüyaawatüin jaa'u aka jamüin, müsü aka wane alii, aleewaa, akaaliijirawaa süpüla katüin no'u wane wayuu yalajee yala. So'u ka'ikat tüü, anuu wamaa tü doctorakat Sandra Hernández, médico nefróloga. Jia a'yataatkat sümaa tü ayuu a'wanajawaakat achü'üin, cheje'ewat sulu'u Clínica de la Costa, Barranquillajee. Anayaawatse doctorakat, anuu wamaa so'u watta'akat maalü tüü. Doctora, empecemos con la primera pregunta y es: ¿qué significa ser donante de órganos y tejidos y por qué es tan importante? Palajatka asakiraa sümüin tü doctorkat, wane kasa eekai mapüleechoin ma'i: jamalu'ulu tü asülajaakat nüpüshi ni'iruku wane wayuu, kasa ma'i ja'ijaaka ma'i alu'u türa naapüin shia nümüin wane wayuu nükaaliijeerü. Muy buenos días, respetada audiencia. Primero que todo, darle gracias a Dios por permitirme estar aquí y ser voz para tantas personas que necesitan de un donante para seguir viviendo. Muchas gracias por la invitación. Ser donante de órganos significa que una persona ha autorizado que sus órganos y tejidos sanos se utilicen para ser trasplantados después de su fallecimiento. O también puede ser un donante vivo, por ejemplo, cuando un familiar dona un riñón y ambos pueden seguir viviendo con un solo riñón. Definitivamente, ser donante es una decisión personal que puede ser expresada en vida o autorizada por la familia después del fallecimiento. Son muy importantes los donantes fallecidos, ya que un solo donante puede salvar inclusive ocho vidas y puede mejorar la calidad de vida de más de 50 personas a través de la donación de múltiples órganos y tejidos. La donación no depende de la condición social o cultural, sino de la voluntad de ayudar. Anuu jünüiki doctorka jümüin: türa, shia müinka yapale waya süpüla ouktaa. Anuujatü türa tale'eru'upünajatkat türa eekai anain, eesü apüla tasülajüin nümüin chi ja'ijaweechikai amüin shia watta ka'i, tapüshire nia, tasha naatain nia. Kateechi o'u yalajee süka tü tasülajüinjatkat, süka tü süpüshikat te'iruku nümüle wane wayuu. Jia tü oso'innajatü aa'in so'u ka'ikat joo tü, süka jamüin weenajirüin jia süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u tü a'yatawaakat maa'ulu yaa jümüin jüpüshua'ale. Süpüla müsia'aya, süpüla müinjachin paapüinjatüin pukuaippa. Nnojoire piain wane püpüshi jintüire nia, jima'aiyaire nia, pasiruale nia, nnaajüin nukoroloi anain tasülajeerü. Müinjachi süka tia, porque katüin so'u wane wayuu yalajee süka. La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema: "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Maicao a la IPSI Asocabildos, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Supula y Medigroup. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu jeenajirüin jia jüpüshua'ale jümüin tü chiiruajatkat amakuunajiraa so'u juyakat tü 2025, juupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, mmakuunajira joolu'u. Paa'inmajira na tepichikanairua jo'uyuukana suulia 6 juya, otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9 sünain 17 juya. Ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu eekana alatüin naya suulia 60 juya. Tü makuunakat anashaata, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat: influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u tü 25kat nükalia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa sulu'u woumain. Pürütkaapa yaa Maiko'umüin sulu'u tü e'reje'erüleekat Asocabildo, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria Wayuu, Supula Wayuu otta müsia Medigroup. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua, mmakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa. Doctora, ¿qué órganos y tejidos pueden donarse y quiénes están en capacidad de convertirse en donantes? Wane asakiraaka: ¿kasa süpüshi we'iruku anaka süpüla wasülajüin o süpüla wa'itüin naa'u chira eekai ayuulin ja'ijaain nümüin? ¿Jaratkaaka tü we'iruku o wale'eru'ujee eein süpüla wasülajüin, süpüla wa'itüin naa'u chi ayuuishikai? En cuanto a órganos, en nuestro país existen trasplantes de corazón, pulmones, hígado, riñones, intestino y páncreas. En cuanto a tejidos, se puede trasplantar córneas, piel, huesos, médula ósea, vasos sanguíneos, válvulas cardíacas, cartílagos, tendones, esclera y membrana amniótica. Todas las personas son potencialmente donantes después de su fallecimiento, excepto aquellas que se han opuesto en vida a ser donante. Esto es una ley colombiana. Anuu jünüiki doctorkat wamüin, otta türa we'iruku eekat süpüla wasülajaa shia türa waa'inkat, wososo, wapana, türa joo waamüche'esekat otta türa wachü'üinkat. Türa eesü süpüla püsülajüin, makat aka türa no'u wayuu, makat aka türa nüta wayuu otta eipüse. Yaa sulu'u Colombia, wayuu süpüshua'ale'eya, eeshi süpüla nüsülajüin türa anale nünain. Taashi wayuu laülaawai, jima'ai, tepichire nia, süka jamüin, che'ojaaka ne'e akaaliijaa wane wayuu yalajee che'ojaakat amüin. Türa eeipüseekat, a'itaanüsü shii'iree tü yülüin niipüse, ja'laja'alüin yülaa waya anale niajirajee süpüla anajaanüin. Wanaawale naja'apüin nümaa. Neesia ne'e nnojotsü aapünüin, müin aka nnojotsü tacheküin, kotteechi taya tamüiwa, nnojotsü kasatüin tamüin nümüle. Pero anuu jaapa tü ka anakat tama'ana nümüle niakai, türa nüchekala ayatsü a'itaanajatüin akeetaajünüin jia maa'ulu yaa. La EPS indígena Anas Wayuu informa a sus afiliados beneficiarios del programa Renta Ciudadana que si ya cumplieron con sus esquemas de vacunación, pero este no aparece reflejado en el sistema, deben acudir a su IPS vacunadora para verificar el registro. Si no obtienen una solución, comuníquense con nosotros al correo vacunacion@epsianaswayuu.com o a los teléfonos 317 392 9584 y 317 397 3727. Así podremos verificar tu caso y brindarte la orientación necesaria. Pütchikat tüü namüinjatü na wamaajanakana sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, eere jüküjain namüin napüshua na wamaajanakana. Tü programa Renta Ciudadana münaka kanneetsükat atüma na tepichikana otta na laülaayuukana, jiirakaainjatü amüin, jikettaajüitpa süpüshua'ale namakuuna na tepichikana, anteerü jümüin tü nneetkat, nnojorule jüntüin jümüin, jünalamaata julu'u türa kachueerakat, jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüle eere jü'itaanüin tü makuuna, jünalirapa, jü'ite'erapa nanülia na tepichikana, sümaa jünülia tü makuuna che'ojaakat namüin. Pütüjaweerü soo'opünaa jamüinjatüin pütüma sukuaippa. Nnojorule shii'iyatüin tü internetkat, jürütkaapa, jüshajirapa sulu'upünaa tü kachueera correo münakat, vacunacion@epsianaswayuu.com. Otta müsia juune julu'upünaa tü kachueerakat 317 392 95 84, otta müsia 317 397 37 27. Mayaa, wanoukteerü jukuaippa jükaraloukse müshiki chika'iwa jipialu'u, otta wee'iyateerü jümüin tü kasa che'ojaakat jümüin süpüla walaainjatüin jümüin na jünneetse na jüchonniikana. Doctora, y para finalizar, me gustaría que nos respondiera, ¿por qué es tan importante que hablemos en familia de nuestra decisión de convertirnos en donantes? Chiiruajatkat pütchi sümüin türa doctorkat, makat aka joo türa, chiiruajatkat pütchi wamüin, süka jamüin, che'ojaasü ma'i saashajaanüin ma'ana nüpüshi wayuu, nuwalayuu, nülaülayuu, jamüsü tüü, müleka watüma wasülajüin türa nünainkat, chi joo watuushikai, chi walaülakai, chi wachonkai, nümüin joo ni'ra'ayuuishi, nüpüshijiraale nia, eesü jüpüla. Pero jüsülaje'erüle ne'e shia nümüin chi che'ojaakai amüin, jüchekalajiraainjatü, paa'inwainjana jia, wanaawainjatü jaa'in, sünain jüsülajüin tü kasa eekat nünain wane wayuu, pasiruaale nia, ouktüleje nia wane'ewai nakua na wayuu achekakana jüpüleerua makat aka türa. Es muy importante hablar esta decisión con su familia, ya que actualmente siguen siendo los responsables de la decisión final, porque cuando expresamos nuestra decisión en vida, evitamos confusión y permitimos que se respete nuestra voluntad. La donación es un acto de amor que trasciende, nos convierte en héroes anónimos y da esperanza a quienes esperan un trasplante para seguir viviendo. Actualmente hay muchos pacientes en lista de espera. Por ejemplo, en trasplante renal hay más de 4000 pacientes en lista de espera en Colombia. Ellos están esperando un donante que pueda ayudarlos para seguir viviendo. Por eso, en esta fecha queremos recordarle lo importante de dejarlo conversado con su familia. Muchas gracias por la invitación. Anuule jünüiki doctorkat, shiimüin, che'ojaasü jaashajaanüin türa, lotüinjatüin jukuaippa namaa nüpüshi na wayuukana. Nnaajasa saa'in naata sümüin niale kachekalain joo chi kokoroloshikai, niale yapain süpüla ouktaa, alu'u amülouktaashi taya, na anülia wane tasiipü, na anülia wane tachon, ayuuisü, ayu'nneesü jaa'insa'a, ayu'nneesü jüchü'üsa'a, anuujaa tama'ana türa taya süpüla shiyu'nnüin toulia, i'itapa taya, jüsülaja, aapapa jümüin kataiwa so'u nümüle, süka jamüin, nüchekala. Otta müshii na nüpüshikana, nüchekalale jia nayakana napüleerua, sünain nüsülajüinjatüin joo türa eekat nüma'ana nüchü'ü, nüpana, türa naamüche'ese, türa nüsoso, tü kasa anakat nünain, nüsülajeerü je no'u, niipüse, türa o'unüsü sünain alu'ujasa niale, kaija amülouktaain nia, kaija naapataain jia watta ka'i. Meerü sünüiki tü nüsülajakat amüin, süka jamüin, kateerü o'u wayuu nütüma sünainjee tü nüsülajakat wane wayuu o wane wayuu jiet. Kee'ireerü saa'in tü asülajaakat süpüshi shi'iruku süpüla katüin so'u wane wayuu yalajee jüka türa. Muchas gracias a nuestra invitada, la doctora Sandra Hernández, médico nefróloga de la Clínica de la Costa, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS Indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatsü saa'u jaapüitpain tü pütchikat, jütüma joo türa a'walakajütkat pütchi otta jütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Anayaawatsü jümüin jiakana wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, chajanakana uuchitu otta na palaainmajanakana jaa'u naapüin tü pütchikat, süka jamüin, wamüinjatü wapüshua'aya süpüla watüjaainjatüin jaa'u otta jiyaawatüinjatüin jaa'u jiakana wane'ewai jukua, jiakana autoridadkana, jiakana líderkana, ekirajüliikana otta na promotornuukana jainküin mmakat süpüshua'ale. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.